Bik, araq kuotam je, Bik? Bik, aduh. Hah? Araq kuotam je? Araq kuotam je, Nal? Araq kuotam je. Streaming dia. Apa? Streaming. Coba. Dari gambar dapat. Lah boleh lembar. Oh, dari gambar. Lain. Yang Bombay. Vlog no. Vlog. Nah, vlog no kalian. Tulis. Vlog. Vlog. Ini. Iya, Bu. Iya, kalau lembar di stand. Pakai buka borok, Ben. Bukan lembar. Dah, lagu buka borok dengar. Pakai buka doang. Turun gambar. Pelan-pelan saja. Coba kau balik anu, resolusi. Ini kau balik resolusi. Yang pacaruan kenapa? Lelet ngono. Apa yang lelet? Gitu lah. Ini ya warna dia ke? Ya, 40, wah, apa namanya? Di mana? Terang. Terang. Datang nyelak nih. Dik milik kalah. Enggak, tenang deh. Enggak, nah, anu, gerimis, tenang. Ndek. Ndek beriak, ndek beriak. Mana nih ya, kenapa? Nih. Saya nggak tahu. Angkat janji. Nelpon dia, dengar saya. Tanya lu. Japa. Tuh, yang tangan. Lain anu. Nah, bapak jangan, Mas. Nah. Dari gambar kena uli. Nah. Kembali gigi nanti ya. Hah? Kembali gigi nah. Sakit. Sakit. Oke. Oke. Ngadok, eh, dia nak nggak boyo. Kira dia tuh, dia nggak boyo. Tanpa serat, bareng. Bodek. Eh, mati dia, mati. Repol bareng ni. Sama ngerokok ni, temen. Karina ada je pengen. Iya dah. Ya Allah. Masih berani dengan tanya. GG no. Iya dah, macam PC. Apa anu no? Bendera anu, koran. Biasa no. Hey guys. Nanti aku terus ada luang. P no. W, Q, Q. P, R, S, T, P. Q no. Q. Q. Hey guys. P biasa tu. S, S, M, T, O. P, W. P, anu. Ah, no, no, no. Gendang, gendang. Ini, gendangnya betul. Mana tak mana? Ini dah sogol tali ni. Nangis. Istirahat. Ada beberapa kamu. Anjay. Tuh. Lu kuat dong aku udah. Ini mana? Iya. Bukan jam udah nak. Ah, cuma anterin dia terlecet baca sendiri aku kan. Raya. Keleco kan. Drama dan lagu kan. Minta lo keduk-keduk dengan. Sama aku. Oh ya. Iya. Apa ya? Rugi kebalik.